Видза оланныд, дона челядь! Талун ме тіянлы лыддя ассьым выль вося мойд «Дуда ас ногыс вӧччӧдӧ ёлка». Кывзыштӧй. Кор вайи гортӧ Дудаӧн козьналӧм козсӧ, пыр жӧ и босьтчи мичмӧдны сійӧс. Аски ӧд нин выль во грымгас-локтас. Но кутшӧм чача ӧшлыны? Тайӧ ӧд козйыс зэв аслыспӧлӧс, Дудасянь. О, вот тайӧ пластилинысь вӧчӧм мырпом тусьсӧ ӧшӧда. Дудалы моздас сійӧ. И тайӧ эзысь юрси гусьсӧ. Татшӧм лэбалысь гагъястӧ Дуда ӧд ёна радейтӧ. А нӧшта, нӧшта ӧд менам эм зарни лэбач. Сійӧ мед лоас ёлка йылас кодзув пыдди. Бать-мам шуисны, мый выль воасьны мунасны Мишка-Агнеӧ, а ми Ёлякӧд сёрнитчим клубын гажӧдчӧм бӧрын чаюйтны миянын. Ӧти сайысь и вӧччӧдӧм ёлкаӧс Ёлялы петкӧдла, а сэсся и сылысь донъявны ветлам. Видзӧдлам, коднымлӧн мичаджык лоӧ, — мӧвпышті тадзи. Аскинас ми клубын и аддзысим. Пырим кор сэтчӧ, быттьӧ выль вося мойдӧ веськалім. Йӧзыс вӧлі клуб тыр. И унаӧн личикаасьӧмаӧсь. Со Ёма кузь ныра чужӧмнас дорласьӧ. Менӧ тай кыдзи китіӧ тшапкис. «Ой!» — горӧді да вешйи ӧдйӧджык сы дорысь. Со Чукля кодӧскӧ йӧктыны нуӧдӧ, кодӧскӧ пӧ, Ёляӧс курмыштӧма. Со куим юра гундыр катласьӧ-ветлӧдлӧ, вомъяссьыс тшын лэдзӧ. Регыдӧн и тӧдмалім ставӧс, коді коді пасьтасьӧма. А вӧрсаыс нӧ, вӧрсаыс коді? Татшӧм ичӧт тушаа? — юасисны гӧгӧр. Кор пондісны сетавны личикаасьӧмысь козинъяс, вермысьнас вӧрсатӧ и индісны. Сійӧ петіс йӧз водзӧ да кыдзкӧ кужтӧма босьтіс мича кабалаӧн кышӧм кудсӧ. — А ӧні воссьы, коді тэ сэтшӧмыс? — гораа шуис рытса нуӧдысь. Челядь клопайтігтыр пондісны корны: «Воссьы, воссьы!» А мӧдыд пинёв-панёв и уйкнитіс залысь. Йӧз ставӧн шызисны, пондісны шуасьны: «Тод, тод, эз и петкӧдчы ӧтрӧкыд». А сэсся вӧлі выль вося концерт. Кор рытйысьӧмыс помасис, ми Ёлякӧд петім ывлаӧ да мӧдӧдчим гортлань. — Мый нӧ татшӧма раммин? — юалі Ёлялысь. — Кывзы, шора. Думнам гӧгӧрті сиктса став олысьсӧ, но вӧрсалӧн кодь тушаа мортыс миян некоді абу, — дожналіс Ёля. — Но ӧд эз ачыс вӧрсаыс сэсся лок, — серӧктышті ме. — А коді нӧ сідзкӧ? — дӧзмыштіс Ёля, а сэсся здук мысти зэв збыльысь кывкӧрталіс: — Тайӧ миян Ычи-Кычиным вӧлі, вот аддзылан. — А мый аддзыныссӧ? Рытыс коли нин, ми водзӧ сійӧ оз нин пет, — вензьышті воча. — Гашкӧ, и оз. Но тайӧ кӧ вӧлі збыль Ычи-Кычиным, кыдзкӧ петкӧдчас на, — вежсьӧм гӧлӧсӧн шуис Ёля. — Лёксӧ эн тунав, а то и збыль локтас, — такӧді ёртӧс. — Видзӧдлы, видзӧдлы, тӧлысьыс талун кутшӧм. — Но и мед. Миянлы сыысь мый. Талун пондам видзӧдны ӧта-мӧд вылӧ. Кык шонді ныв, — серӧктыштіс сійӧ воча. — А тӧлысьыс мед зонмӧн лоӧ, — нюмъявті ме. — Оз. Ми сійӧс ас дораным ог корӧй, сійӧ кӧдзыд, — ворсан сёрнисӧ водзӧ нуӧдіс Ёля. — А сійӧ ӧд войбыд ӧшиняным кыйӧдны пондас, — дзерӧдышті ёртӧс. — Куимӧн сідзкӧ нӧ лоам? А, и козным ӧд нӧшта. Нёльӧн нин артмӧ, но и гажа жӧ миянлы лоӧ тавой. — Аха, — бурасис та вылӧ Ёля. Ми котӧрӧн пырим керкаӧ, кульим пасьяснымӧс, чужйим валегъяснымӧс да воськовтім пыді жырйӧ. И кыкнанным вом паськӧдӧмӧн сувтім керка шӧрӧ. Козным вӧлі дзик пасьтӧм, быттьӧ сӧмын на вӧрысь петӧма. Сьӧлӧмӧ тайӧ здукас лэччис кокля бӧрӧдз, а выль вося русӧ меысь здукӧн чышкисны, сӧмын и верми шуны: «Мый тайӧ? Кӧні нӧ чачаясӧ?» «Ог тӧд», — мыйлакӧ зэв ӧдйӧ вочавидзис Ёля, кӧть эськӧ эг сылысь юав. «Менам мырпомӧ, эзысь юрси гусьӧ, а зарни лэбачӧ, кытчӧ вошинӧ?» Эг кӧсйы эскыны воссьӧм серпасыслы. — Эн шогсьы, шора, найӧ, гашкӧ, тшӧтш мунісны гӧсьті выль вося вӧрӧ. Тайӧ кадас ӧд быдторйыс овлӧ. Аски бӧр воасны. А ӧні вай ӧдйӧджык миянӧ котӧртам. Гашкӧ, удитам на Выль восӧ паныдавны. Кирк-курк пасьтасим, пуктім ӧдзӧсӧ пас и мӧдім Ёляясӧ. Налӧн пӧ гортаныс некод жӧ абу. Сикт мӧдар помӧдз кыдзкӧ воӧдчим. Ловным тырис, сэтшӧма тэрмасим, грыма-грама пырим керкаӧ да пӧрччысьтӧг воськовтім жырйӧ. Но и тані миянӧс виччысис шемӧс. Кыдзи ті гӧгӧрвоинныд, и Ёлялӧн ёлка вылын чачаыс эз вӧв. — Дудаыд тайӧс вӧчис, сэсся некодлы, — бӧрдан гӧлӧсӧн лыддьӧдліс Ёля. — Сійӧ, кӧнкӧ, ми ӧд Дудаӧс выль воасьнытӧ эг корӧй, — ышловзи ме. — А колӧ вӧлі, — кывкӧрталіс Ёля, — та понда и чушкӧдчис. — Либӧ вай ӧні корам. — Ӧні? Видзӧдлы часі вылас. Удитам, мӧдім ывлаӧ. Петім, да вӧрланьыс видзӧдӧмӧн ме горӧді: «Дуда! Дуда! Лок миянкӧд выль воасям!» А Ёля содтіс: «Тэрмасьышт!» Ывлаыс вӧлі лӧнь-лӧнь, но миян чуксасьӧм бӧрын пуксис чуналан лӧнь. Весиг таӧдз яръюгыда лӧсталысь тӧлысьыс чусмис кодь, а кодзувъяс син куньтыралігтыр пондісны ылыстчыны енэж кӧтшас. И недыр мысти кыськӧ сикт сайысь кутіс воны гӧгӧрвотӧм шы. Сійӧ лои пыр матынджык и матынджык. — Видзӧдлы, мыйта лэбач татчӧ локтӧ. — Ёля аддзӧма пемыдас лэбысь чукӧрсӧ да сынӧдсӧ апыштӧмӧн сӧмын и сяммис шуны тайӧс. Чайтсис, мый лэбачьясыс вӧлӧмаӧсь кӧнкӧ дзик матын, виччысьӧмаӧсь миянлысь корӧмнымӧс и ӧні нырӧн тэрмасьӧны миянлань. Воисны ми дорӧдз да сюв-сяв пуксялісны потшӧс вылӧ. «Тайӧ Дудаыд найӧс ыстіс. Котӧрта, дзиръя ӧшинь восьта, мед пырасны», — шуис Ёля. «Мунӧй, мунӧй ӧшинь дорас», — индалі ме. И уна рӧма тупыль кодь лэбачьяс лэбовтісны югыд ӧшиньлань. «Жоньяс тай вӧлӧмаӧсь», — чиктыліс нин Ёля. «И збыль, морӧсъясныс чим гӧрд», — радлі ме. А найӧ быттьӧ тӧдӧмны, мый понда локтӧмаӧсь, лэбисны веськыда козлань да пуксялісны лапъяс вылас. Кутшӧм басӧк лои ёлканым. И тайӧ здукас воис выль во. Динь-донь, 12-ысь радио пыр кыліс Москваса ыджыд часілӧн шыыс. И ми тотшкысим морӧс тыра чашкаясӧн. Сёйим пӧжас, а паськыд пӧв вылӧ кӧдзим нянь пыриг. И лэбачьяс жбырг-жбырг пуксьылісны да тэрмасьӧмӧн кокасисны. Но воис кад, и найӧ чукӧрӧн лэбисны бӧр. — Кывзы, Шора, а кытчӧ эськӧ лоины миян чачаясным? — небзьыштӧм гӧлӧсӧн нин юаліс Ёля. — Дерт, кодлыкӧ миянысь ёнджыка ковмӧмаӧсь найӧ. Вай виччысьлам аскиа лунсӧ, мыйкӧ ӧд петкӧдчас, — тадзи вочавидзи ме. Водім узьны. Асывнас ме мӧдӧдчи гортӧ, а Ёля петіс колльӧдчыны. А кутшӧма шондӧдӧма ывлаыс, весиг валеги пыр кокыд кӧтасьӧ. Видзӧда, а воча тапиктӧ мышкас неыджыд нӧбъя Ӧмидз ныр. «Выль воӧн, нылукъяс! Шондӧдіс тай нӧ ывлаыс!» — гораа видзаасис сійӧ. «Выль воӧн, Керим дед!» — «Ветлі тай эстчӧ Ку дорас, кудӧдчан росла. Дак мый ті думайтанныд, коз пу аддзи, а сы вылӧ кодкӧ чачаяс ӧшлӧма, да кыдзсюрӧ, абу морт ногӧн. Шуам, челядь кӧ тайӧс вӧчисны, эз жӧ кӧ тадзи ӧшлыны-а. Да и пу гӧгӧрыс кок туй абу, а лымйыс ӧд тайӧ лунъясӧ эз усьлы. Вӧрсаыс ӧмӧй дзикӧдз вильмӧма. И чачаыс кытысь сылы, а? Ті нинӧм эн кывлӧй? — Миян ёлкаяс вывсьыным и босьтіс кӧнкӧ. Тӧрыт тай вошины, да ог и тӧдӧ, коді вермис найӧс нуны, — сьӧлӧмсянь пондіс висьтавны Ёля. — Сідзкӧ, вӧрсаыд и эм, аслыс ёлка карӧма, — водзӧ шензис Керим дед. — А тіян ӧні сэсся кысь чачаыс лои? — А ми Дуда платтьӧалысь корим. И сійӧ миянлы жоньясӧс ыстіс, но и мича козным вӧлі, — ошйысьыштіс Ёля. — Коді нӧ сійӧ Дуда платтьӧаыс? Ме тай нӧ эг кывлы некор, — збыльысь чуймис дед. — Этійӧ, вӧрас тай олӧ. Коркӧ мӧдысь унджык висьталам, ӧні некор. Шоралы колӧ гортас воӧдчыны, нӧшта неуна кӧ и ва гӧпъясті сылы ковмас кевны, — шмонитыштіс Ёля. — Но и нӧ, вайӧ мунӧ, кытчӧ мӧдінныд. А ме ас помлань воськовтла. Збыль, вермас тайӧ поводдяыд и сывдны ставсӧ. Керим дед ӧвтыштіс кинас да тапиксьӧдіс водзӧ. Миян Ёлякӧд серамным петіс. Тод, тод, ычи-кычиным мый вӧчӧма. — Шора, а Дуданымлы аттьӧтӧ эг и висьталӧй, — кватитчис Ёля. — А вай ӧні висьталам. — Сизим аттьӧ, Дуда платтьӧ, — горӧдім ӧтвылысь. И кӧнкӧ вӧрас шыасис йӧлӧга: — Аттьӧ, аттьӧ! — Кывзы, Шора, а вай бӧртиджык Куланьыс ветлам да чачаяснымӧс бӧр ваям, — вӧзйис Ёля. — Ветлам, дерт, ычи-кычилы ог жӧ ӧтнив кольӧй. Выль воасис и олас, — шуи тадзи, а ас тырӧн мӧвпышті: — Гашкӧ, эз и ычи-кычи тайӧс вӧч, а Дуда ныв петкӧдліс ассьыс русӧ. Но и мед. Татшӧм аслыспӧлӧс ёлка миянлӧн эз на и вӧвлы некор. Козтӧ ловъя жоньясӧн вӧччӧдны вермис сӧмын Дуда.